งาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่ บ้านโต ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ตุ๊กข์โศกโรคภัยหายไปหมดเสี้ยง ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้า น้าอาวอาเนาะ ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มก๋ำจายญิงตังหลาย ตื่นจืนขึ้นมาก็มางุมงุมซวามซวามหาวิทยุเครื่องฮับโทรศัพท์ก็ดี ก็มาเปิดฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื้อหื้อว่า รายการสัพเพเหระปกิณณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงอรุณ ซึ่งฮับผิดชอบดำเนินรายการโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเน่อ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาค เสโน จัดรายการอยู่ตี้บุนห้องส่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืน ก่อนตี้จะแจ้ง ได้มานั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อออกแม่ออกศรัทธาเนาะ ก็จะน้อมนำเอานำเสนอรายการต่างๆ เนาะ ตี้ได้ค้นคว้ามาก็ดีนะ ค้นคว้าเอาในอินเทอร์เน็ตตี้เปิ้นส่งมาพ่อง เอานิทานธรรมพ่องอี้น่ะเนาะ เอามาเล่ามาสู่จู๊กั๋นฟัง ก่อนตี้จะแจ้ง เป๋นก๋านฆ่าเวลา คั่นเวลาเนาะ หายง่อมหายงันไป เป๋นกู่เป๋นกีมกั๋นไป ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็มาปบมาปะกั๋น ก่อนตี้จะอู้เอิ้นหยังไปตังหน้าตังในเนาะ ตุ๊ลุงก็จะนำไหว้พระเอ็กเกินเน่อ เปื้อความเป๋นสิริเป๋นมังคละเป๋นมงคลกับต๋นกับโต กับครอบกับครัวลูกหลานต้านเต้าอยู่ดีมีสุข ขจัดปัดเป่าโพยภัยอันฮ้ายอันขาดหนีไก๋แสนโยชน์แสนวา นำปาสิ่งตี้เป๋นมังคละเป๋นมงคล เข้าคุ้มโฮ่ห่อเหินเฮาอยู่เย็นเป๋นสุขเน่อ พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกา เรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปินเก๊าปินโหนำสวดมนต์ไป ปินตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว ตังพระแก้วเจ้าสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม โข่งแก้วตังสาม ปกป้องดูแลฮักษาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวามีสง่าราศี เผยแผ่สัจธรรมคำสอน ขององค์บวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปินเน้อนาบุญศรัทธาเนาะ ได้มาสักการะปูจากราบไหว้เนอ ป้อออกแม่ออก ป้อโหลงแม่โหลงก็เหมือนกันเนอะ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนอะ กินข้าวลำกินน้ำลง ขับถ่ายดีอีนะ การกินได้ ก็ดี ขับถ่ายดีก็ดี ปิ้นว่าดีละ ร่างกายสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ปิ้นล่มโพล่มไทรของลูกหลาน อยู่ดีมีสุข ปอบ้านแม่บ้านก็ดี ที่ว่าจะออกบ้านออกคุ้มออกโฮก ขับรถขับลาก็มีสติก่อนสตาร์ทนี่ ก็เตือนกันไปอะเนาะ ศรัทธา ปิ้นตั้งวันถึงวัน อุปัทวเหตุนี่มันมีถึงวันอะเนาะ ศรัทธา เอาไปผ่อข่าวหันข่าว บางเตอบางทีมันก็มาเกิดจากความประมาทะ ความประมาทพลั้งเผลอไป อีนะ สับเตอก็มันสลัมเตอเฮาขับดีแต่เขามาจุนใส่เฮา อีนะ มันถึงระวัง ถึงรถเปิ้นรถโตละเนอ ศรัทธาก็ใช้ความระมัดระวัง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งขาไปทั้งขากลับเนอ เอาละเนาะ ตอนนี้ไปตุลุงก็จะเอิ่นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ เนาะ ที่เปิ้นฮับสัญญาณในรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง ดังต่อไปนี้เนอ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเนอ ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัตวรกิจโจ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณตุลุงทองจบ ก็ต่อสัญญาณทั้งตุลุงเลย ฟังเพลงบักเก่าไปเหมือนกัน พี่น้ององค์ขลุงในเมืองก็ฟังกันหลงกันหลายแผ่วหลายดอย ขอบคุณทางสถานีวิทยุคณะสงฆ์เนอะ อำเภอฝางเนาะ ตั้งอยู่ที่วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา เนอะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงปอใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเนอ ขอบคุณตุ๊ปีจำเริญ โชติธรรมโม แล้วก็ตุ๊ปีสุเทพโดย ที่ได้ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องฝาง แม่อาย ไชย ปราการฟังกันหลงกันหลายเหมือนกันเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเนอะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำ สองเฒ่าเฝ้าหลาน ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เม กะเฮิรตซ์ ก็โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิตเนอะ ตั้งโซนใต้สายใต้ก็ฟังกันแต่เพลงเหมือนกันนะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงปอใหญ่เฮาเนอ เจ้า คณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัยตึงสองอุทัยโดยเนอ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัด อนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ มจร. หรือว่าวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยท่านอาจารย์ ดอกเตอร์ จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการเนาะ อาจารย์แอมลิงก์สัญญาณไป พี่น้องลำปาง เขลางค์นครก็ฟังกันหลงกันหลาย สีคำเรดิโอ อันนี้อยู่ปุ้นเนอะ บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านเนอะ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้พี่น้องบ้านไกลนะ อันนี้ก็เป็นรายนามรายจื่อของสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ เนอะ ศรัทธา คลื่นบุญต่างๆ ที่เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณไป ถ้าหากว่าเปิ้นมีการเกาะเกี่ยวสัญญาณ ก้องสัญญาณไป เฮาก็บ่ได้ยินสักหน้อยเนอะ ศรัทธาเนอะ อันนี้ก็ย้อนว่าเปิ้นเนี่ยมีจิตใจงดงาม น้อมนำเอาธรรมะ หรือว่าเอา อันรายการของตุ๊เจ้า แต่ละตุ๊น แต่ละอุนตุ๊นเนี่ยไปออกอากาศ หื้อศรัทธาพี่น้องเปิ้นได้ฟังกันตังหอตังเฮือนตังบ้านตังจอง ก็เป็นบุญกุศลเนาะ บางเต๋อบางทีคนเฒ่าคนแก่เฮานี่ เปิ้นบ่ได้ไป วัดไปวาเนาะ ก็เอาอันเนี่ยวิทยุเนี่ยเป็นกู่เป็นกีมเนอะ ศรัทธา เพราะว่าเปิ้นไปวัดไปวาก็บ่ได้แล้วอี้นะ อยู่บ้านอยู่จองก็ เฮาก็ฟังกู้ตุ๊นกู้องค์นั่นเนาะนะ ฟังนำฟังธรรมเนาะ นำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนักมีหลาย เปิ้นว่ามี 84,000 พระธรรมขันธ์ แน่ กู้ตุ๊เจ้าเปิ้นก็เอามาเสนอแนะเอี้ยกะเนาะ บางตุ๊นบางองค์เปิ้นก็เก่งไปกู้ตุ๊นในแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เตสน์น้ำเตสน์ธรรม มรดกธรรม บรรยายธรรม เล่าค่าว ค่าวฮ่ำกำเครือพ่องเอ้ยเนาะ แล้วแต่เปิ้นถนัด ถนัดแต่ละตุ๊นแต่ละองค์ ก็เป็นน้ำธรรมกำสอนเนาะ ฟังไปก็เก็บไปประพฤติปฏิบัติกันไป ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันห่อแล้วเนอะ วันห่อก็หมายความว่าเป็นวันโกนน่ะ เป็นวันโกน 14 ค่ำแล้ว ศรัทธา วันนี้เป็นวันห่อนึ่งห่อเนบกันเนาะ ห้างโคดาโคที่จะไปวัด วันพุกนี่จะเป็นศีลใหญ่ศีลหลวง ศีลปฐมศีล ปฐมฤกษ์ของวันศีล เป็นวันศีลเข้าวสาเนอะ เข้าวสาของ 2567 นี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไปเมื่อมีโอกาสเนอะ ไปวัดไปวา บ่ใจ้ว่าจะไปเมิน เฮาก็ไปใส่บาตรหยาดปก ไผจะไปตานโกะข้าวโกะน้ำ ไปหาหลังเหล่าญาติกาวงศา ตังผีต๋ายเก่าเน่าเมินก็ดี ตี้เปิ้นลุ่มหายต๋ายจากเนาะ ปิ้นปอปิ้นแม่ปู่ย่าต๋าทวดเฮา ตี้เปิ้นละมรดกตกทอดไฮ่นาป่าตาง เลิกสวนไฮ่นาเนาะ บ้านคุ้มโฮฮอเฮินนี่ ก็เป็นมรดกตกทอดของปอของแม่เฮาทั้งนั้น ฉะนั้นเฮาก็จะไปละไปลืมกตัญญูกตเวทิตาคุณ นึกถึงคุณปอคุณแม่ คุณครูบาอาจ๋ารย์เอี้ยกะเนาะ ไปตานโกะข้าวโฮงเอี้ยเปิ้นว่านะ ไปตานโกะข้าว เฮาก็เขียนจะแลงเอี้ยเนาะ จะแลง ฮู้จักกะ หลวงจะแลงอะ มันจะแลงงัดไม้ซุงนะ บ่ใจ้นะ เปิ้นว่าจะแลงก็คือตี้ ตี้ก็ฮู้จักอะกะ ตี้ก็คือจดหมายก้อมเอี้ยเนอะ เขียนจื่อเฮาเอง จื่อเฮาก่อน ศรัทธานายนั้นนางนั้นพร้อมครอบครัวลูกหลาน จะอุทิศบุญกุศลโกะข้าวโกะน้ำนี่ไปหาป้ออุ๊ย ป้อหลวงแม่หลวงนั่นเอี้ยกะนะ ตุ๊เจ้าเปิ้นจะฮ่ำนี่ จะฮ่ำพุกนี้น้ำจะนองพ่องเนอะ พุกนี้นะ อันว่านี่ก็มาหลายขันอยู่เก่าอ่ะ วันนี้ก็หลังว่ามาตุลุงได้มาเขาก็ว่า วันนี้นะ เอาบุญปากว่า วันนี้นะ วัดกันโดยปาก พุกก็จะเข้าวสาแล้ว วันอาสาสมัคร อาสาฬหบูชา วันพุกนี้ตุลุงก็จะน้อมนำเอาพระธรรมเทศนา วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา เป็นธรรมบรรยายเนอะ ของตุอุ้ยนะ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธัมโม เนาะ อันพุกเอามาสาธยายหื้อฟัง วันอาสาฬหบูชานี่ มีความสำคัญเป็นมาอย่างใด น่ะเนาะ เป็นธรรมบรรยาย แต่วันนี้ก็น้อมนำเอามาเหมือนกัน เป็นธรรมเมืองเนอะ แต่ธรรมตัวเมืองนะ ก็คือธรรมเตสมรดกธรรมเนี่ย ก็เป็นธรรมอันนี้ยะ เป็นธรรมอานิสงส์การเข้าวสาเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็เตสยากเมื่อแหละ กันคุนผญามอก็จะเตสง่ายอยู่เก่า แต่ตุลุงนี่มันผญาปึก ก็จะค่อยเตสหื้อศรัทธาได้ฟังเนาะ แล้วก็จะเล่านิทานหื้อฟัง แล้วข้อคิดต่างๆ ด้วยนะเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตามแบบฉบับตุลุง ก็สาเหตุที่ว่าวานี้บ่ได้มาออกรายการ ก็เท้าความไว้หน่อยนะลุงนะ ก็ตุลุงก็หามาเปิดคอมบุก คอมเลยนะ เปิดวิทยุนะ ไฟบ่เข้าเฮ้ย เอาไหนก็ได้ เอายังเหรอ เปิ้นว่าบ่เข้าแต๊ ตุลุงก็เลยฮ้องช่างมาผ่อ โอ้ อย่างอี้ต้องเอาไปร้านผมนะ เปิ้นก็ไปเช็คผ่อ นะ เปิ้นว่า โอ้ ตุลุง มันใจ๊บ่ได้แล้ว มันตกรุ่นไปแล้ว มันเมิน อะไหล่มันก็มีสั่งกรุงเทพฯ เปิ้นก็ว่าอยู่เนาะ ตุลุงก็ว่า อันนั้นไว้หั้นก่อนเด้อ ประกอบไว้เหีย ตุลุงก็จะเอาไปเซาะหาร้านอื่นซ่อมผ่อเอี้ยกะเนาะ อย่างโฮงยา โฮงยานี่ก็เยียะหื้อ ก็มันเยียะแล้ว ก็คายโฮงยา ทำเรื่องไปคายโฮงยา โอ้โห ตุลุงก็ว่าจะเอาลองไปซ่อมผ่อนะ เพราะว่าอะไหล่มันบ่ค่อยมีแล้ว ตุลุง มันตกรุ่น แต่ที่ใจ๊อยู่เดี๋ยวนี้ก็อาจารย์พระครูเนาะ เปิ้นเมตตา อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเฮานะ เปิ้นก็เมตตาแหละ หื้อเจเจอุ้มมาว่า มาแป๋งหื้อว่านี่เปิ้นพระกตอนบ่กะ มาไล่ส่งไล่สายแถมนี่ ก็เลยได้ใจ๊ ในศรัทธาเนี่ยต้องขอขอบคุณอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นให้ยืมมาบ่ดายนะ กันตุลุงซ่อม จ้างซ่อม ซ่อมได้โตนั้นก็ โตนี้ก็เปิ้นก็จะเอาคืนไป กันมันมีเพลงตี 3 ตี 4 อะ เพราะว่ามันข้อมูลมาอยู่คอมตัวปุ้นหมดอะ ตัวลุนั่นนะ ตุลุงก็เลยเปิดเพลงนำรายการอื่นไปเอี้ยกะ นำรายการนั้นตุลุงเมียมันอยู่ ข้อมูลอยู่ปุ้นหมดอะนะ ดังนั้นก็อันนี้ปิ้นตี้มาตี้ไปของวาบ่ได้เข้ารายการ ต้องขอบคุณอาจารย์มหาสมชาติ ชาตปัญโญ เนอะ ที่เปิ้นได้เมตตาเข้าแตนรายการตุลุงไปนะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุลุงจะว่าธรรมอันนี้เนาะ จะว่าธรรมอานิสงส์การเข้าวสา ค่อยว่าเอานะลุงเนอะ แล้วก็เป็นกุกุมะมะพ่อง ก็ตุลุงมันเตสธรรมมันก็อย่างว่าน่ะ มันมีนาหลายฮ่อมอย่างน้องเจเจว่า อันนา คันนากะ ค่อยว่าไปเนาะลุงเนาะ ฟังไปหลับไปเนอะ อันขอป้อจ๋ารย์ ป้อหนาน อ้ายแพร่โป่งมาอาราธนาธรรมกำหมอ หลับอยู่กะ ป้อหนาน มานี่กำ มานั่งนี่ เอาอาราธนาธรรมกำ นิพพานัง เยนะกะลัง ละมัง เยนะกะสะยัง ปัณฑิโตตัง โนมากัง อุตติสสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ไปนั่งอยู่ตางนอกก่อนเนอะ ป้อหนานเนอะ ใค่หลับก็หลับเนอะ ตุ๊ลุงจะว่าธรรมเดินมา เข้ามาก็มาสูมาโคตานนำกำ ฟังธรรมกันเนอะลุงเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhūnaṃ vassāvāso apaññatto hoti. Tedha bhikkhū hemantampi gimhampi vassampi cārikaṃ carantīti. สาธโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายมวลหมู่อันพร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งปากั๋นจ๋ำฟังถี่ เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ บัดนี้แลนา เอกัง สะ มะยัง ยังมีสะมะยะกาละคาบหนึ่ง พระพุทธเจ้าเมื่อธรมานยังอยู่ในแก้วกู่เวฬุวันอาราม นอกเมืองงามราชคหน คร พระบวรปิ่นเกล้าก็ผารภเหตุเก๊าก๋านเข้าวัสสา แก่ภิกขุสังฆะมวลหมู่อันพร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จึ่งไขกำโอกาสว่า แต่ก่อนจะบ่ได้บัญญัติขาดเข้าวัสสา แก่ภิกขุสังฆะมวลหมู่อันปา กั๋นอยู่ต๋ามใจ๋ บ่มีวินัยเกี่ยวข้อง จ๋อนเตียวเตศต้องไผมัน เผยแผ่ธรรมเตเตศ ทุกด้าวเขตปารา สามฤดูมาบ่ขาด คือเหมันตะอาจหนาวเย็ น คิมหันตะเป๋นฤดูร้อน วัสสันตะย้อนฝนหลาย ภิกขุตังหลายมวลหมู่บ่หยุดยั้งอยู่ฉันใด จ๋อนเดินไปเผยแผ่เปื้อเมตตาแก่ฝูง คน ทุกสากลโลกหล้า เปื้อน้อมหน้าเตเตสนาธรรม นำสัจจะธรรมอันยิ่งอันเป๋นสิ่งตั้งสุขใจ๋ แก่เวไนยสัตว์ตังหลายมวลหมู่ หื้อได้ อยู่จมบานแลนา ตี้นี้จักวิสัชชนา ปุริมวัสสา อันพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตบ่หื้อขาดสูญหายต๋ามปริยายบอกเล่า ยามเมื่อเข้าวัสสาคราวใด ก็หื้อเว้นก๋านไปเดินเตศ อยู่ในเขตไผมัน 3 เดือนพันยังบ่ขาด ฤดูฝนหยาดตกลงมา เดินมัคคาลำบาก หนตางยากเป๋นเปอะ ตม เป๋นบวกหลุมบ่เหือด เป๋นอันตุ๊กข์ไหม้เดือดร้อน จ๋อนเดินมัคคา แม้นว่าพาณิชชะป้อก๊า ก็ยังพักอยู่ ท่าแหลมตาง ปลูกเขาวางงามน้อมนอบ อันประกอบด้วยตางบุญแก่พุทธาคุณพุทธเจ้า ภิกขุเหล่าสังฆา เมืองเวรัญชาใหญ่กว้าง พระจำวัสสาหั้นและ นา คนนอกศาสนาพระพุทธเจ้าว่ามีมากเต้าแต๊ดีหลี คืออัญญทิฏฐิ ทะลงเพศถือเอาเขตฤดูฝน เอาเป๋นต้น บ่ เอาต๋นเจียนจาก อันพรากจากหน้าตางใด อันอาศรม อันเอาอาศัยเป็นตี้แห่งต๋น ในเขตฤดูฝน 3 เดือนบ่ยกตี๋นเจือนเตียว เตศ หื้อป๊นจากเขตฤดูฝน พระตัสสะปนตนองอาจ ภิกขุยายยาดคณะนาก็มาจำวัสสายังอยู่ บ่ออกสู่ตางใด ตั้งอั ธยาศัยจิตเจต ถือเอาเหตุฤดูฝน ต๋ามเปิงใจ๋ต๋นอันจอบ อันประกอบด้วยไพมาละ พระจอมธรรมตี้ไหว้ยังบ่ได้บัญญัติไว้เข้าวัสสา ฝูงภิกขุ คณะนามวลหมู่ ลางพ่องก็อยู่จำวัสสา ลางพ่องก็บ่อยู่จำวัสสา จรเดินไปมาเดินเตศ ตุกด้าวเขตปาลา คนนานามวลหมู่ก็มาจาฟู่นินตา ว่าภิกขุสังฆามวลมาก ต่างออกปากจา กั๋น มีเสียงนันมี่ก้อง ตุกแห่งห้องนิคม ว่าลูกศิษย์พระโคดมปุทธเจ้า จรเดินไต่เต้าทันหลับสามฤดูกาล บ่ปงวางเตียวเต ศ บ่ยั้งเขตฤดูฝน จรเดินคนมีมาก ย่ำเข้ากล้าหากต๋ายไป คันนาทลายแบ่เบ่อ บังเกิดหื้อเสียหาย มดดำมดแดงก็มาต๋ายย้อนย่ำใส่ ต้นกล้าใหญ่น้อยงามดี เป็นผงธุลีเรี่ยราด บ่ลาบ่สะอาดงามต๋า นักบวชคณะนาฝูงอื่น เขาบ่ตื่นเช้านอน บ่เดินจรแอ่วแว่พักยา ยั้งพักแต่ฤดูฝน บ่ไปรบกวนตน เขาต้านนั้นเลาเป็นจุม อยู่ประสุมเป็นฝูงใหญ่ บ่ได้เตียวไต่ไปไหน แม้นนกส กุลนาในนอกฝูงใหญ่ก็มาปากั๋นปันไปฮังนอน ก็มาไปแป๋งฮังนอนหยุดยั้งหย่อน บ่บินเหินไปตางใด บ่บินเหินไปต่างเตศ ในกาในด้าวเขตขาวไกล หลบฝนไปพักผ่อน บ่ก็บ่ห่อนได้ไกลกลา ภิกขุคณะนาหลายหลาก ย้อนลูกศิษย์หากมวลมากก็แห่งพระสมณะโค ดมนะ อันเป็นสลมตนแจ้งเจต กล่าวยังเหตุแห่งความดี เมตตาผานี้มีมากฉันใด หากจรเดินไต่เต้าเจือนตาวาด้าวเขต บ่สังเกตยังฤ ดูฝนแลนา ยามนั้นภิกขุสังฆามวลหมู่ ได้ฟังกำฟู่อู้เจียนจา กำนินตาบ่ขาด จึงเนราศไกลกลาจากมวลหมู่ เข้าไปสู่สำนักพระสัตถาที่ไหว้ อ งค์ต้านไท้สัพพัญญูได้ฟังดูความมาไขบอก ตุกสลอกความใน พระจึงไขเอิ้นกล่าว ประชุมโน้มน้าวหมู่สังฆะหมู่สาวกะสังฆา ว่า อนุชานามิ ภิกข เว เตมาสัง วัสสัง อุปคันตัง ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ต่อแต่นี้ไปหน้า กันว่าฤดูฝนถ้ามาเถิง สัมปัตโต มา รอดเถิงครบไขว่แล้ว ก็อย่ากาคาดแคล้วไปสู่ตางใด คือตัสมา ตัสมา เดือน 10 ใสแรม 1 ค่ำ พร่ำว่าเป๋นวันปุริมิกาวัสสูป นายิกาวัสสา ตนปฐมมา และเดือน 11 นา แรม 1 ค่ำ ก็พร่ำว่าเป๋นวันเข้าวัสสาหลัง มีสองประก๋านดังกล่าวมานี้แลนา อันว่าภิกขุ ตังหลาย ก็จุ่งจ๋ำหมายไว้ อย่าละสะ อย่าได้ไก้กา หื้อวัสสาปุดขาดนา บ่ครบไตรมาส 3 เดือนนา จักกล่าวเตื๋อนว่ามีโต้ษ ลวดต้อง โต้ษ อาบัติทุกกฎ ยกละเว้นลดนา แต่มีเหตุ อันสังเกตมีมา คือสัตว์นานาพกพา โจรอยู่ถ้าคอยจิง ปีศาจผีสิงอยู่ใก้ ไฟลุกไหม้อา ราม สถานมีชนทาน น้ำใหญ่มาไหล ไฟท่วมเลโลนา หรือขัดสนโดยปิณฑิบาต ลำบากขาดโดยอาหาร หรือมีหญิงมารเกลี้ยกล่อม มันเตียนย่อมจูหลอก โดย ทรัพย์สินเป๋นอาจิณบ่ขาด เปื้อหื้อปังปาดพรหมจรรย์ หรือผิดเถียงกั๋นโต้วาทฟุ้งตื่น บ่ได้จมจื้นเจยบานนา หกประก๋านกล่าวมาบอก จรเดินออกไก้ กา วัสสานั้นนาบ่ขาด เฮาอนุญาตแก่ภิกขุแลนา อันนึ่งนาตี้จ๋ำวัสสา จักกล่าวตี้นั้นเฮา หื้อเปิงมีมุงบังดีปิดเปิด หื้อบังเกิดเป๋นอาศ รม กั้งกางลมฝนล้อมรอบ อันประกอบโดยปกติดี อย่าอยู่โฮงผีเหม็นสาบ ตังตุ่มน้ำอาบก็บ่บังควร อย่าอยู่มวลกวงต้น ไม้ใหญ่ บนค่าคบไม้สาขา อย่าอยู่ฮ่มพฤกษาไม้ใหญ่ อันบ่ใจ้อาศรม จักปาใจ๋ลมหื้อผิดแผก หื้อแตกแยกข้อสังกา บ่ใจ้เส นาสนะอันควรอยู่ อันเป๋นแก้วกูสงบใจ๋ อันนึ่งแม้นว่าจักเดินไป จักเดินไปกับงัวต่าง ล้อเกวียนห้างมากมีหลาย ต่างเฮือพายน้ำ บนน้ำ วัสสากำมาหันมาเถิง หื้อล่ำเปิงกึดรอด กระตำใจ๋สอดเถิงได้ หื้อ ใจ๋มั่นไว้ อธิษฐานสมาทานจ๋ำวัสสา ตามบทบาทคาถาว่า อิธะ วัสสัง อุเปมิ ดังนี้ อันนึ่งเฮาจักจ๋ำวัสสานี้ จักได้กล่าวจี้หื้อฟัง อันนึ่งมี ยังมีต้นเหตุ ควรสังเกตมีอยู่หลาย ในวัสสาได้บ่ขาด กิจจาหากยังมีก็อนุญาตดี มีเหตุหื้อสัตตาหกรณียะวิเศษเจ็ดประก๋าน คือรักษาพยาบาลป้อแม่อันมีบุญคุณแก่ต๋นมา สหธรรมิกามวลหมู่อันได้อยู่ฮ่วมสถาน เปื้อไปวอนวานระงับเหตุระงับเพศลาสิกขา หรือว่าไป ขอมาสร้างก่อสร้าง สัมภาระแต่งห้างนานา ปฏิสังขรณ์วัดวาตี้อยู่ หื้อเป๋นกู้ยืนนานา ไปเปื้อก๋านเตตอดอัน เป๋นยอดกุศล ด้วยกิจนิมนต์กล่าวอ้าง อันได้แต่งสร้างฉลองศรัทธา เจ็ดประก๋านนี้นา ต่อเต้าว่าค้างคืนเล่า 7 วัน วัสสานั้นก็ยังบ่ปุดบ่ขาดแห่งพระพุทธานุ ญาตมีมา กำสัตตาหกถาบอกแจ้งจอด เป๋นต้นเก๊ายอดบาลีว่า สัตตาหะกะระณียัง กิจจัง เม อัตถิ ตัสมา มะยา คันตัพพัง อิมัสส มิง สัตตาหปาตเล นิวัติสามิ ดังนี้จะกล่าวที่เขตจำวาสามีเขตนานา บอกไว้จุดจอดประกอบล้อมรอบด้วยกำแพง หรือ ลังหาแปงไม้เหตุเพื่อว่าไว้เป็นสติสังเกตจำเอาบ่ควรเก่า หลงลืมเขตรักษาเหตุอันจักมีมาจักเป็นกุณอนันตาอันยิ่งจำวาสาครบจริง ครบมาจริงแต้ 3 เดือน บ่แชเชือนนอนตี้อื่น บ่จมจื้นอธิษฐาน บ่ออกจากสถานก่อนอรุณรุ่งขึ้น มีใจอารมณ์จมจื้นตางธรรมมา เปล่งวาจา กำกล่าวว่า อิมัสมิง อาราเม อิมัง เตมาสัง วัสสัง อุเปมิ อธิฏฐามิ ดังนี้แลนา ประการหนึ่งนั้นนา จำวาสาดียิ่ง บังเกิดสิ่งสามัคคีความจำเริญมี บังเกิดรอด อันเป็นยอดประเสริฐนักนา เมตตาภาวนาบ่ขาดเป็นกองนักปราชญ์โบราณ เพื่อจำละสันดานผ่องแผ้วดีเลิศแล้วตั้งศีลธรรม เพื่อเฮือตนองค์พระภิกขุเจ้าและสา มเณร ได้บำเพ็งเพียรศีลสะอาด วาสาบ่ขาดเปปัง 3 เดือนยังผ่องแผ้ว บ่กล้าคาดแคล้วหายสูญ มีใจหนุนช่วยกำมามันนา มันเตี้ยงพรหม อยู่ดำรงกระทำตนคงสืบสร้าง บ่ได้ม้างคำสอนแห่งพระจินนาวรพุทธเจ้า ศาสนาเตี้ยงเต้ายืนนาน บ่อย่าจะแลนา นิฏฐิตัง กิยาสังวรรณ นา วิเศษจ๋าห้องเหตุธรรมอานิสงส์เข้าวาสา ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 โอ้ เสียงบ่ใค่ดีลุงเอ้ย เสียงลุงบ่ดีนี่ ก็เทศน์มันจบไปเนาะลุงเนาะ ธรรมอานิสงส์ก๋านเข้าวัสสา พูกเข้าวัสสาคนบ้าน พูกวันอาสาฬหบูชา เข้าวัสสาตุ๊เจ้าแต๊ก็ปู้นน่ะ แหมค่ำปู้นน่ะลุงเด้อ วันติดพอดีอะ ก๋านเข้าวัสสาก่อนนี้พระพุทธเจ้าเปิ้นบัญญัติไว้ว่าศรัทธา ตุ๊เจ้าตังหลายสาวกะของพระสมณโคดมก็จะเตียวเดินจรไปท่องเที่ยวไป ไปเผยแผ่พระศาสนา เอกะ บอกว่าฝนตกแดดออกก็ปวดตกก็ไป หมดอะนะ บางเตื่อบางทีก็ไปย่ำสุกเข้าถูกนาเปิ้นก้าหมดดำหมดแดงพ่องไกน่ะ ไปไต่เต้นาบนนี้จะว่าเปื่อมาว่า ในธรรมนะ ไปอยู่ย่างจอนนะ บทโต ต่างคนก็ต่างจอน ก่อนนี่ตุ๊พระมันหลายเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็ต่างตน ก็ต่างไปเผยแผ่ธรรม อี้กะ ไปสอนธรรมหื้อศรัทธาเจ้าบ้าน อี้กะ ปรากฏว่าอยู่ย่างฝนตก ก็ไปกันอยู่อี้นะ คนตังหลายเจ้าบ้านเจ้าเมือง เปิ้นก็มาติตายไม้จ้าว่า โอ้ ขนาดปอก้าวาณิช เปิ้นก็ยั้งก้ายั้งขาย แล้วก็ศาสนาอื่น เปิ้นก็ยังเอาฤดูฝนน่ะ ปิ้นตี้บำเป็งปาระมี แม้แต่นกแต่หนู เปิ้นก็ยังแปงโฮงแปงฮังอยู่ ขาบอยู่ในฮังนี่กะ อันมีหยังไผไปตังใด มันก่อนมันฝนตกหนักนะ ศรัทธาเนาะ ปวดตัวปอดจนออกอ่ะ ปอดนี่ละอ่อนบ่าเดี่ยวบ่ฮู้จักแล้ว มันก็มีละก้า ฝนไปจะตกหนักอย่างแต่ก่อนเนาะ ก่อนนี่เอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หมู่ไฮ่เหล่า หมู่แพะนี่นะ กันควายเฒ่ามันหล่มปอดแล้วเนี่ย ปวดตัวเอาไม้ปืดกันนะ ปอดนี่มันอย่างทราย มันดูดลูก มันดูด โอ้ เดี๋ยวมันฝนตกมันหนักเนาะ ปรากฏว่าเปิ้นตำหนิติเตียนเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาของเจ้าสมณะโคดม ก็ย่ำยุดย่างพ่องอี้กะ เปิ้นติฮ้ายติดี เปิ้น โอ้ พระมหาเถระเจ้าตังหลายก็เลยเข้าไปสู่สำนักพระพุทธเจ้ากะ เปิ้นติตายไม้จ้ามาอย่างอี้เนอะอี้กะ พระพุทธเจ้าก็เลย จะได้บัญญัติเนาะ ก็เลยบัญญัติเข้าวาสานี่กะ 3 เดือนเนี่ย เปิ้นมื้อไปไหนวะ อยู่กับตี้กับตาง วสันตฤดูนี่คือปิ้นหน้าฝนเนาะ ฝนตกก็ยอบย่างให้พ่องเนอะ บ่ได้ไปจำวัดตี้อื่นตี้ไกล ก็ศึกษาฮ่ำเฮียนเตศน์น้ำเตศน์ธรรม ให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนี่ยกะ นะ แล้วก็บางตนบางองค์เนี่ย เปิ้นก็บ่ได้เดินธุดงค์ละ ก็อยู่กับตี้กับตาง อยู่กับวัดกับวา แล้วก็ศึกษาน้ำธรรมคำสอนไปเองอะนะ แล้วก็ถ้าว่ามีกรณีว่า เปิ้นก็มีไว้เหมือนกันนะ บางพ่องนี่คนตี้เปิ้นบ่ฮู้ เปิ้นก็ต้องอู้กันเนาะ ตุ๊เจ้าเปิ้นยังไปนอนตี้อื่นได้กลางวัสสา มันมีความจ๋ำเป๋นเหมือนกันเนอะ ไปเมื่อป่อแม่เจ็บป่วยเมื่อยไข้อยู่โฮงยูกโฮงยาก้าเอียกะนะ ก็ไปได้ แต่สัตตาหกรณียังจะไปภายใน ก่อน 7 วันนะ กลุ่ม 7 วัน แล้วก็ถ้าว่าสหธรรมิกนะ จะสิกขา ไประงับสิกข์นะ แล้วก็หลายอย่างอยู่นะ ตุ๊ลุงก็ลืมไปละ ตี้ตุ๊ลุงว่าไปน่ะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ปิ้นไปปิ้นมา เปิ้นสัตตาหกรณียังไปได้อยู่นะ เปิ้นลาไปนะ ศรัทธา เปิ้นลาไป อันนี้ก็ปิ้นธรรมอานิสงส์การเข้าวัสสาเนอะ ศรัทธา วันพูกนี่ตุ๊ลุงจะเอาธรรมตุ๊อุ่ยมาเตสน์นำเด้อ ธรรมอานิสงส์ วันตี้ความปิ้นมาของวันอาสาฬหบูชา ปิ้นธรรมบรรยายเนอะ การเข้าวัสสานี่เหมือนกันน่ะ อาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างใด มีความปิ้นมาอย่างใดนะ ก็จะได้เอามาเตสน์เตสนา ศรัทธาญาติโยมตังหลายได้ฟังกันเนาะ อันนั้นก็หลากหลาย ศรัทธาฟังกันไป ความจริงนี่อาจ๋ารย์เณรหลักเปิ้นก็ เล่าไปละเรื่องขันเข้าวัสสาก้า สัตตาหะก้า อันสังกา อาจ๋ารย์มหาเปิ้นก็เล่าเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา ก็หลายก้อหลายตนน่ะนะ วันนั้นก็มาฟังท่านมหาสมชาติ เปิ้นเล่าถึงเปรตตังหลายว่าศรัทธา สูงเต้าลำตาลก็มี ปากเมาฮูขิมก็มี มันมีหลายชนิดเหมือนกันเนอะ เฮาไป พ่องก็เอาเล็บเนี่ยก็ไปข่วนตั๋วเก่า แล้วดูดกิ๋นเลือดกิ๋นเนื้อตั๋วเก่านี่นะ ถ้าได้ก็กิ๋นหมูดกิ๋นหยังไอ้นะ โอ้ มันมีหลายชนิดเหมือนกันเนอะ อันปิ้นเปรต เปรตวิสัยนี่นะ ปิ้นเปรตปิ้นผีเนี่ย ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นเฮาก็ขันเข้าวัสสาก็ตานกัวะเข้าแผ่เมตตา ตานกัวะเข้าหื้อเขาเจ้าตังหลาย เฮาบ่ฮู้นี่ว่าซำเตื่อก็ญาติพี่น้องของเฮานี่อาจจะได้ไปปิ้นเปรตปิ้นผีกา เหมือนกับญาติพระเจ้าปิมพิสารนะกะ ญาติพระเจ้าปิมพิสารก็มีแล้ว ปุตโตมาป่น มาป่นนั้น มันปิ้นเปรตปิ้นผี สมัยของพระพุทธเจ้าสมณโคดมมาเพียงเนาะ ศรัทธา หลายจิ่นหลายจาดเหมือนกันเนอะ อันนั้นก็ เฮาก็ได้ฟังกันไป การเข้าวัสสานี่ก็ หลายอย่างเนาะ ศรัทธา มันก็ดีหลายอย่างนะ เป็นการส่งเสริมการทำบุญโตยนะ 7 วันเฮาก็ไปวัด 7 วันเฮาก็ไปวัด บางวัดบางวาเปิ้นก็อนุรักษ์ไว้อยู่ การนอนวัดนอนวา การจำศีลภาวนานะ มันมีหลายตี้ที่เปิ้นได้อนุรักษ์ฮักษา แต่บางวัดบางวาก็คนเฒ่าคนแก่ก็มี อันนี้อันรุ่นเก่าอะ อันนั้นรุ่นใหม่มันมาแซม รุ่นใหม่มันมาแซมนี่นะ ล้มหายตายจากไปเองนะ มันก็มีศรัทธาเนาะ ที่จริงนี่เฮาก็จะปฏิบัติที่บ้านก็ได้ ที่บ้านอย่างตุ๊ลุงว่ายกวัดมาบ้านนี่ ปฏิบัติไหนก็ได้ บางพ่องก็ว่าตุ๊เฮาภาวนา เฮานอนภาวนา นอนได้ ก็ไปปิ้นหยัง ขอจิตใจเฮาสงบเด้อเนาะ จิตใจเฮาสงบ อย่างตุ๊ลุงไหว้พระอันน่ะ มันต้องลุกมาเด้อ อย่าหลงเอ้ย นอนอยู่หั่นเนาะ อย่า มันต้องลุกมา นอนไหว้เนี่ย มันคิดมันจ้ามหยังอะ ศรัทธา ว่าโตยในจิตในใจเอาก็ได้ ว่าในจิตในใจเอาเนาะ กะเดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะมีรายจื่อรายนาม วันนั้นไปเสียศพน้าติ๊บปูนบ้านห่างต่ำเมืองฝางแม่อายพู้นนะ ก็มีสักน้อย ก็เดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยวก่อน มาถึงตอนนี้แล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็มีปี้มีน้องศรัทธาญาติโยม ได้มาลมทำบุญกันก็ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวกันเนอะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุง ก็มันเหมือนนั่น ทั้งตุ๊ลุงอะนะ คอมนี่นะ ยืมเปิ้นมา เปิ้นจะยืม เปิ้นเอามาหื้อใจ๊ก่อน เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะอันนี่กะ จะพักเบรกแล้วมันมีตี้พักอะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะลองเปิดเพลงดูก่อนนะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะลองเปิดเพลง หายไปแล้วกะ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะกินน้ำสักกำก่อนเด้อ เดี๋ยวมาเล่ากันต่อ จะเล่าอัน ตั้งเน็ตแล้วก็อ่านรายจื่อก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเวลากำเดียวกันเด้อ นวลแจ่มฟ้า เดือนดาราพรางพราว ค่ำคืนนี้มีแสงดาว หมู่เฮามาล่องสะเปา เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เพลงล่องสะเปาลำปาง กู่เตื่อมันมีก่าเสียงดนตรีเนาะ ถ้าปิ้นคอมตุ๊ลุงปุ้นเนี่ยมันจะมีก่าเสียงดนตรี และอันนี้เปิ้นมีเสียงฮ้อง ก็ปิ้นหยังศรัทธาเนาะ เอา มาปิ้นอันรายการคั่นรายการตุ๊ลุงไป ตุ๊ลุงก็จิบน้ำแล้ว จิบน้ำแล้วลงคอ เสียงจะดีมาแถมหน่อยหนึ่ง แล้วก็เตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสาย ก็นั่งมึนเนาะ ก็แล้วมาอู้กันต่อแถม เจ้ามันได้ปั๋นปอนธรรมเด้อ ตุ๊ลุงก็จะมาปั๋นปอนรวมกันตึงอันซองน่ะนะ เดี๋ยวก่อนจะเล่านิทานให้ศรัทธาได้ฟังเนาะ จะว่าแม่หลวงเขาเป็นอาน้อยนะ เป็นละอ่อนน้ำใจนะ ก่อนอันนี้เป็นนิทานคติธรรมมาในธรรมนะ ศิษย์ชั่วคิดล้างครู ดู โอ้ ก่อนนี่เปิ้นยกครูกันดู กันไผจะไปเฮนวิชาอาคมอย่างนี้นะ อาจารย์เน้นหลักบอกว่าต้องไปถอกขี้ถอกเยี่ยวกันนะ สมมติว่ามันจะให้มันดีแหละนะ คนปิ้นต๊ายรถเนี่ย จะต้องได้ฮับใจ๊คนขับรถนำก่อน เปิ้นมีต๊ายรถดูเนาะ รถโดยสารข้ามก่อนนี่ ปุตโตเปิ้นแบกข้าวสารก็ต๊ายรถนะดู ต๊ายรถนะแบกข้าวสารนะ รถจะไป รถจะถอย ไปพร้อมรถโดยสาร คนเปิ้นขี่นั่งเรียบร้อยแล้วบอก ไปเลยลูกพี่ เอา ถอยมา ถอยมา หักหมด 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 หยังหัก ก็หลักโฮ้เปิ้นหักหมดดิ ขวา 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 ขวาเนี่ย ว่าโข โข โข ก็คืออย่างว่าสะพานเนี่ย ใส่เข้าโขเปิ้นต้มมา คุตติลชาดกเนอะนี่นะ คุตติลชาดก คือศิษย์คิดจะล้างครู นี่ ณ เวฬุวัน วิหารเนอะ พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ เปื้อแก้เหตุตี้พระเทวทัตเนอะ ตี้บ่ฮู้คุณของพระองค์ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ ความว่าในอดีตนะ พระเจ้าพรหมทัตนี่ เปิ้นเป็นราชาผู้ครองเมืองปาราณสี นะหลวงเนอะ เอา เมืองปาราณสีเนี่ยเมืองใหญ่ เปิ้นไปหันกันมาหมด ตุ๊ลุงได้หันในโทรทัศน์นั่นน่ะ ส่วนว่าพระตถาคตของเฮานี่ เปิ้นเสวยพระชาติเป็นคนหลิ้นพิณน่ะ ดีดพิณน่ะ คือเป็นดีดพิณก้านี่ ดีดพิณ ดีดพิณเลี้ยงชีพ เลี้ยงป้อเลี้ยงแม่บิดามารดา ว่าตี้เปิ้นตาบอด โอ้ ป้อแม่เปิ้นตาบอดเด้อ แล้วเปิ้นก็คือเป็นศิลปะศิลปินนะ เป็นคนดีดพิณ เป็นศิลปะศิลปิน ดีดซึงดีดพิณเนี่ยกะ แล้วก็ถูกยกย่องเนอะ ถูกยกย่องว่าเป็นผู้ตี้ดีดพิณ ตี้ได้ไพเราะเพราะพริ้งที่สุดในจักรวาลนี่นะเนาะ เลยเปิ้นได้สมญานามจื่อว่า คุตติลคนธรรพ์นะ คุตติลคนธรรพ์นะ ซึ่งมีจื่อเสียงโด่งดังนะ มากนักในสมัยเมื่อก่อนนั้นนะ นะ ส่วนโด่งดังอยู่ในเมืองอุเชนีนี่ เมืองอุเชนีนี่ แล้วก็มุสิละ อันนี้มุสิละนี่ ซึ่งเป็นอันนักดีดพิณ จึงเดินทางมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ว่ะ นี่ อัน มุสิละนี่เป็นคนพาลนะ มันเป็นคนบ่ค่อยดีนะ แต่คุตติละนี่ เปิ้นได้ทำนายในใจไว้นะ โอ้ นายคนนี้มีลักษณะของคนคนนี้นะ มีลักษณะที่ว่าเป็น แล้วก็หันว่ามุสิละนี่ มีลักษณะที่เป็นคนหยาบ เป็นคนกระด้างกระเดื่อง บ่ฮู้ บ่มีความกตัญญู บ่มีความมุทิตาหยังอะนะ บ่เคารพนบน้อม เปิ้นทำนายในใจนั่นแหละ เปิ้นจะบ่ออกปากนะ จึงบ่คิดฮับเป๋นศิษย์นะ โอ้ บ่เอา บ่เอาแล้วนะ กึ๊ดในใจ เปิ้นก็ละไว้นะ แต่ถูกบิดามารดาของอันนายอันนี้กะ มุสิละเนี่ย ขอรบเร้า ขอร้อง จ๋นว่าได้ยอมรับเป๋นอันลูกศิษย์ว่ะ ในกาลต่อมาเน่อ มุสิละ ซึ่งเป๋นลูกศิษย์เนี่ย เฮนสำเร็จวิชาหมดอะ ดีดพิณ ก็เกิดความว่า โอ้ ลำพองผยองโตโล ลำพองโต ตนทะนงโตนะ ว่าหมดโต เฮานี่ก็บ่ใจ้ย่อยเน่อนะ เป๋นคนดีดพิณได้ดีคนหนึ่งนะ ในแคว้นนี้นะ แว่นแคว้นนี้นะ ก็เลยต๊าอาจ๋ารย์แข่งกับตนว่ะ ดู อันนี้เปิ้นว่าศิษย์คิดกบฏโลเนี่ย นะ อย่างเสือเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม แมวเนี่ยมันเป๋นครูเสือก็โล แมวเนี่ยมันสอนหมด สอนเสือนะ มันบ่สอนก้าขึ้นเก๊าไม้แล้วล่ะ แมวนะ เสือว่าหมดแล้วบ่อาจ๋ารย์ วิชาหมดแล้วบ่นะ ยังบ่หมดเต้อเอ้ยกะ สอนไปสอนไป หมดแล้วบ่อาจ๋ารย์เนี่ย มันฮ้องแมวเป๋นอาจ๋ารย์โด เออ หมดแล้ว แต่ปวดตม ก็ว่าหมดอะ คิดกบฏกะ จะสวาปจะโบกกิ๋นมันกะ แมวก็วิดขึ้นเก๊าไม้ ก็ กันมันสอนขึ้นเก๊าไม้ ก็แมวก็จะต๋ายเหมือนกั๋น อันนี้เปิ้นปกป้องไว้ก่อน อย่างลูกศิษย์นี่นะ อาจ๋ารย์นี่เปิ้นว่า กันเปิ้นสอนลูกศิษย์เนี่ย เปิ้นจะอันหยุดไว้โตหน่อยว่ะนะ อย่างว่าอัน บ่หื้อมันเกิน เดี๋ยวมันจะตี๋โตเสมอ เปิ้นว่าเปิ้นสอนเส้งนะ แต่ว่าสอน 10 กำนะ เปิ้นเอาไว้เก้ากำ เหลือไว้กำนะ อันนี้ก็เหมือนกั๋นเน่อ มุสิละนี่ มันเฮียนจบมาแล้วทระนงโตว่ะ โอ้ ต้าแข่งกับอาจ๋ารย์ว่ะนะ ใผจะชนะเนี่ย ใผจะชนะเนี่ย กันว่าใผชนะก็จักได้เป๋นรับราชก๋านกับพระเจ้าพรหมทัตอี้โด พระเจ้าพรหมทัตถึงแม้ว่าจะคัดค้าน มุสิละก็บ่ยอมว่ะ แต่ต้าอาจ๋ารย์ติ๊กๆ ว่ะโด เก่งกล้ามา เก่งกล้ามา ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชโด ก่อนนี่เทวบุตรเทวดานี่เปิ้นจ้วยเหลือคนโด ความยุติธรรมมีไหน โอ้ ไหว้วอน ไหว้วอนหา โอ้ เทวดา เทวบุตรเทวดา ท้าวสักกะเทวราช เข้ามาจ้วยลูกหน่อยเน่อ เดี๋ยวเปิ้นไปอยู่ที่ไหนหมด บ่ยอมมาจ้วย ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชนี่ หันคุติละเนี่ย เป๋นผู้ตี้มีศีลเน่อนี่ อาจ๋ารย์เปิ้นมีศีลโด มีศีลธรรมกรรมฐานเป๋นอย่างดี จ้วยเหลือเฟื่อฟาย บ่เบียดเบียนใผ จึงลงมาจ้วยว่ะ จ้วยเหลือนะ ได้ออกอุบายนะ ด้วยก๋านอุบาย หื้อคุติละเนี่ย ตัดสายพิณเนี่ย ตัดสายพิณออกทีละเส้น ทีละเส้น แล้วก็ใจ๊มนต์เสก เสียงพิณนั้นก็ยังดังกังวานอยู่อะ โอ้ ขนาดบ่มีสายแล้วนะ ใจ๊มนต์เสกแล้วก็ดีดก็ยังดังกังวาน ฝ่ายมุสิละ เป๋นลูกศิษย์อกตัญญูนี่ ฝ่ายมุสิละนี่ก็ทำต๋ามพ่อง แต่ก็เสียงพิณบ่ดังเลยสักหน่อย นี่ อันน่ะ จะเฮียนเปิ้นก็บ่ได้แล้วเนี่ย อันนี้อาจ๋ารย์บ่ได้สอนเฮานี่แอะเนาะ ก็เลยพ่ายแพ้ เมื่อพ่ายแพ้ จาวบ้านจาวเมืองตังหลาย ก็เขาก็หันว่ามุสิละนี่บ่ดี ศิษย์คิดล้างครูเนี่ย ปากั๋นเอาไม้เข้าปา เอาก้อนบ่าหินเข้าขว้าง จ๋นเถิงแก่ชีวิต โอ้ ต๋ายไปว่า นั่น ในกาลต่อมา มุสิละนั้นก็คือพระเทวทัตในกาลบัดนี้แหละ โด ส่วนคุติละคนธรรพ์นั้นก็คือองค์พระตถาคต ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่าศิษย์ตี้ดีควรเคารพนบน้อม แล้วก็ตอบแทนคุณครู ซึ่งเป๋นอาจ๋ารย์เน่อ จบ ลงไป ศรัทธา ศิษย์คิดจะล้างครู นี่นะ ศรัทธา ใผตี้เป๋นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นยกครูก้าอี้นะ เปิ้นจะมีโดเนาะ แล้วแต่เปิ้นก็หันครูบาอาจ๋ารย์เป๋นครู ครูเก๊า ครูปาย ครูตาย ครูยัง ครูตี้เปิ้นประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้หื้อเฮา นะ เฮาก็จะไปลืมเปิ้น เอาแถมครูหนึ่ง ศิษย์ลองภูมิอาจารย์ เนี่ยก็มาศิษย์ก็อย่างนั้นนะฮะ แต่ศิษย์ลองภูมิอาจารย์ว่า มูลปริยายชาดก นี่นะ ณ สุภควัน สุภควัน ป่าอันเป็นที่พึงพอใจ เนี่ย เปิ้นวงเล็บไว้นะ ก็ใกล้เมืองอุกัฏฐะ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้เปื้อแก้เหตุตี้หันพราหมณ์จำนวน 500 ดู พราหมณ์นี่ 500 นะ มาบวชเป๋นพระภิกษุ เมื่อว่าเฮียนจบแล้ว จบไตรเพทแล้วก็กึ๊ดว่า มีปัญญาเท่ากับพระตถาคตปุ้น ดู อันนี้ซ้ำเปรียบกับพระตถาคตปุ้นเนี่ย จึงบ่คิดตี้จะมาเคารพนบนอบ เนี่ย ก็มีใจความว่าอย่างอี้เด้อ ล่วงลับมาแล้วกะ ในอดีตพระตถาคตเกิดในตระกูลพราหมณ์เด้อ ศรัทธา เมื่อจำเริญวัยใหญ่หน้าก้าบานมาแล้ว ก็ไปร่ำเรียนวิชาแตกฉานเด้อ แตกฉานก็เป๋นอาจารย์สอน มานพทั้งหลายอยู่ในเมืองปาราณสี นี่ ครั้งนั้นก็มีมานพจำนวน 500 คนก็เด้อ เป๋นลูกศิษย์ แต่ว่าเฮียนจบวิชาตี้หั้นนะ เฮียนจบวิชาตี้อาจารย์เปิ้นสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้หมด จนว่า น่ะ สำนัก ลูกศิษย์ลูกหาตังหลายตึง 500 น่ะ เกิดความโอหังว่ะ เนี่ย หยิ่งผยองพองโต กึ๊ดว่า โอ้ ตนนี่ก็มีปัญญาเท่ากับอาจารย์แล้ว ดู โอ้ จึงต้าหื้ออาจารย์ว่า ถามคำถามมา หนึ่งข้อ นี่นะ ลองถามปัญหามาสักข้อลอ ว่าเขาตอบได้หมดอะ เนี่ย ตั้งใจว่าจะทำหื้ออาจารย์ได้รับความอับอายขายหน้าต่อฝูงชน พนักกำนันตังหลาย ผู้เป๋นอาจารย์ก็จึงถามว่า ก๋านกิ๋นสัตว์ตังหลายย่อมเหมือนกิ๋นซึ่งตนเอง หมายถึงสิ่งใด นี่ เอาแล้ว ก๋านตี้สูเจ้าเขาตังหลายเนี่ย กิ๋นสัตว์ติรัจฉานเนี่ยเนาะ หมูเห็ดเป็ดไก่นี่ก็ต๋ามเต๊อะ นี่ เหมือนกับกิ๋นซึ่งตนเองเนี่ย หมายความว่าสิ่งใด หมายถึงสิ่งใด ไอ้น่ะ แต่มานพตังหลายก็ปวดตัวหมดคำตอบ ตอบบ่ได้อะ ใผอาย ต๋อนนี้ใผอายกั๋นแน่เนาะ จะหื้ออาจารย์อายแล้ว แต่ตั๋วเก่ามาซ้ำอายตึงหมู่อะ ตึง 500 คนน่ะ ดู ผู้เป๋นอาจารย์ก็จึงเฉลยว่า ก๋านตี้เฮา กิ๋นสัตว์ตังหลาย ตังตี้มีโรค หรือว่าบ่มีโรค ย่อมก่อโรคขึ้นในตั๋วของเฮาเอง นี่ แต่จะถ่ายยาก็จะมีหั้นวันหนึ่ง มีวันหนึ่งเนาะ ก็จะจบชีวิตด้วยโรคนั้นๆ หั้น เนี่ย จะจบด้วยชีวิต ด้วยโรคนั้นๆ ครั้นฟังจบ มาณพตังหลายก็หมดความโอหังว่ะ หั้น โอ้ เฮานี่ประมาทพลั้งเผลอหลงลืมไปแล้ว ลืมคุณครูบาอาจารย์โน่นนี่น่ะ ก็เลยไปขอขมาผู้เป๋นอาจารย์ แล้วก็กลับมายังสำนัก มาร่ำเรียนดังเดิม นี่ ในกาลต่อมา มาณพตัง 500 นั้นก็คือมาณพตี้บวชเป๋นพระภิกษุตัง 500 นั่นเอง แล้วก็อาจารย์นั้นก็คือองค์พระตถาคตนั่นเอง ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็ว่าแถมกำหนึ่งว่า เป๋นศิษย์ตี้ดีควรเคารพเจือฟังครูอาจารย์ นี่ จบลงไป หลง หมดเนอะ ก็อย่างนี้เนาะ ศรัทธา ก็ว่าไปอะเนาะ มันได้ฆ่าเวลาไปจัดหลายอะ โอ้ เวลาเหลือหลายอยู่ เอาแถมเรื่องหนึ่ง เอาดู ในทิตย์ที่ 11 นะ ยังบ่ได้ว่าด้วยนะ เลียบไปเหมือนกันนะ ของอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี แล้วก็นี่เห็นปะ ที่อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ย เปิ้นมาในเน็ตนะ ตุ๊ลุงกันว่าน่ะ ตุ๊ลุงมันหมดกำอู้น่ะ ก็อันนั้นมา อันนี้มาเองกะ ตุ๊ลุงมันขี้หมดกำอู้ กันหมดแล้วมันก็ไปตังหน้า ตะกละตะกลาม นี่ ตะกละตะกลาม อันนี้ปิ้นนิทานเรื่องต่อไปเนี่ย สุกชาดก สุกชาดก ตะกละตะกลาม นี่ แถมเรื่องนะ แถมเลยเนาะ ณ เชตวันวิหารเนอะ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้ เปิ้นสอนหื้อฮู้จักปอประมาณเนอะ ปอประมาณในการบริโภค กินข้าวกินน้ำก็อั้น เอามอกมัชฌิมาปฏิปทา กินจนปุ๋มแปดนี่ เปิ้นว่าบริโภคพอสมควร มัชฌิมาปฏิปทา โภชเนมัตตัญญุตา ความว่าเนอะ แปลว่า ในอดีตนี่ อดีตแล้ว พระตถาคตของเฮาเสวยพระชาติปิ้นพญานกแขกเต้า โอ้โธ่ พระพุทธเจ้าของเฮานี่ ปิ้นพระชาติ ปิ้นสัตว์หมดนะ ศรัทธา ปิ้นสัตว์หมด พญากวาง พญาสิงโต พญาแฮ้ง พญากา พญาเสืออะ มีหั้นหมด อันนี้พญานกแขกเต้าเนอะ ได้เสวยพระชาติปิ้นพญานกแขกเต้า ปกครองสัตว์ปีกทั้งปวง นี่ เมื่อเข้าสู่วัยชรา สายตาก็พร่าก็มัว และผ่อบ่หัน บ่สามารถที่จะบินไปหาอาหารได้เนอะ หั้น บ่สามารถที่จะไปบินไปหาอาหารได้ ผู้เป็นบุตรเนอะ เปิ้นมีลูกเนอะ ผู้เป็นบุตรจึงรับหน้าที่ดูแลปรนนิบัติบิดาและก็มารดาพ่อแม่เนี่ย เปิ้นก็ผ่อคอยดูแลเนี่ย ลูกนกของเปิ้นนะ ก็คือลูกนกแขกเต้านะ นะ ลูกพญานกแขกเต้า อยู่หั้นมาวันหนึ่งเนอะ บุตรของตนนี่หันว่า โอ้ ไม้มะม่วง หน่วยผลมะม่วงทองเนี่ย โอ้ พันธุ์งาจ้างแดงให้ได้เนาะ พันธุ์อันนี้อันขึ้นอยู่ที่เกาะกลางน้ำอะ นะ เก๊ามันอยู่เกาะกลางน้ำพุ้น มะม่วง มะม่วงเนี่ยแปลว่ามะม่วง มะม่วงทองว่ะ มะม่วงทองว่ะ ขึ้นอยู่ที่เกาะกลางแม่น้ำว่าดุ มันก็จึงไปกาบเอาผลมะม่วง ผลไม้กันเนาะ มาหื้อปิตามารดา หื้อพ่อแม่นะ ทว่าพ่อแม่นี่ก็เตือนว่า เออ ลูกเอ๋ย อัน เกาะนั้นนะ ถ้าอั้นเจ้าจะไปอีกเด้อ จะไปไปซ้ำปอสองเด้อ ไอ้นั่นมันอันตราย มันไกล ลูกเอ๋ย ไปไปไกล ไปไปไกลกะ ไกลพ่อไกลแม่บ่ได้นะ ถ้ามันเกิดพลาดพลั้งนะ อาจจะได้รับอันตรายนะ ไอ้ดอก แต่ว่า บุตรพญานกนั้นบ่เจอฟังเนี่ย คนบ่เจอผู้หลักผู้ใหญ่มันปิ้นอย่างอ้ายได้ดุเนาะ เปิ้นว่าไปเยะ ไปเยะ ก็ยังเยะ บ่าเดี๋ยวนี่มาหนู คนเฒ่ามันเจอฟังลูกนะหมอ มันกลับตาลปัตรนะ ไปไหนมานะ ไปเยะนะ บ่อยู่เฮือนก็อยู่เฮือนนั่นนะ เด้อ อยู่ในสวนพุ้นน่ะเนี่ย คุบๆ ขาบๆ ในสวนพุ้นน่ะ วันหนึ่งบุตรของพญานกก็ไปกาบบ่าโม่งมาว่ะ ไปกาบบ่าโม่งมามากเกินไป มันกาบเอาพุ้นกลับมานะ มันมากล้ำไป นักล้ำไปอะ กาบข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็เนาะ จึงพลอย โอ้ มันพลอยหลับไปกำเนี่ย มันบินมาแล้วก็พลอยหลับไป บ่าโม่งที่กาบมาเนี่ยก็หล่นตกลงน้ำ กินอยู่ใค่หลับได้ บินอยู่แต๊ๆ ก็ยังใค่หลับอยู่หั้น พ่องก็นั่งหลับก็มีนะ บุตรพญานกนั้นก็จึงบินถลาตกลงที่เกาะอะ ตกลงที่เกาะ อีกรอบ บินไปแถมรอบหนึ่งเนี่ย คือว่าคราวนี้จะบินไปเอามา มันมาว่ามันกาบมาเจ้า มันเหงาหลับอ่ะ บินอยู่แต๊ๆ ก็เหงาหลับอ่ะ ผลมะม่วงตกไปในน้ำหมดว่ะ มันก็เลยบินไปที่เกาะแหมกำนะ แต่คราวนี้บินไปได้กึ่งตางเดียวก็เถอะ ศรัทธา มันหมดแฮงอ่ะ มันหมดแฮง มันบินไปบ่ได้ มันบินปิ๊กมาบ่ได้ มันก็เลยตกในน้ำนะ ตกใส่น้ำ น้ำนั่นก็จุ่มน้ำไปก็ตายไปว่ะ นั่น ลูกพญานกแขกเต้าก็เลยตายไป ต่อมาเมื่อบ่มีบุตรคอยหาอาหารหื้อ พ่อแม่ก็จึง พ่อแม่นกพญานกนั้นก็จึง โอ้ อดกลั้นอาหาร บ่ได้กินข้าวกินน้ำ บ่ได้กินผลหมากรากไม้ จนที่สุดก็ถึงแก่ความตายไปที่สุด นั่น ตายไปหมดหรอก เรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ในกาลต่อมาลูกนกแขกเต้านั้นก็คือพระภิกษุผู้ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร นี่ โภชเน มัตตัญญุตา ส่วนว่าพญานกแขกเต้านั้นก็คือองค์พระตถาคตนั่นเอง ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ควรฮู้จักประมาณตน แน่ ประมาณตน นะโลมเน่อ ประมาณตน กินก็เอามอกปอสมควร เปิ้นว่ากินหื้อไว้ต้านน้ำนี่นะ กินหื้อไว้ต้านน้ำเน่อโลมเน่อ ก็มากินก็หังล้ำไปติ๊กๆ นี่เนาะ เจ้าขออภัยเน่อ ป้อบุญธรรม ชัยกาดเน่อ จากหมู่เปิ้ง เปิ้นโทรมาตังไลน์ เต้นๆ ต้อง ตุ๊ลุงฮับบ่ได้นะ ตุ๊ลุงออกรายการอยู่ ขอบคุณเน่อที่เปิ้นฟังอยู่นะ ป้อบุญธรรม ชัยกาด หมู่เปิ้ง เปิ้นก็จะไปตวยเฮานะ ไปไหนตุ๊ โอ้ เปิ้นจะไปตานตีนปู้นนะกะ ตานตีนตวยเฮาปู้น ที่จังหวัดนครพนม เนาะ เอาแหมกำหนึ่งก่อนเน่อ อันนี้ของหลวงพ่อวัดเกตการามเนาะ สันติ อันนี้เปิ้นว่าวันหนึ่งแสนสั้น แหมกำเนาะ เคยว่าแล้วก่อนนี้ สั้นจนกอดยามเช้า ไม่ทันไร ยามเย็นก็มาอยู่ในมือเสียแล้วเนี่ย โอ้ มันโวยนะ เวลานะ โวยนะ ศรัทธาเนาะ แล้วก็เดือนหนึ่งแสนสั้น สั้นจนยินดีกับเงินเดือนบ่ตันใด รายจ่ายก็มากระชากเอาไปหมด โอ้ รายจ่ายมันหนักนะ ก็ปอประมาณนะโลมเน่อ ยามนี้ได้ไปแปะหยังไผเด้อ เงินผ่อน เงินเจ้อนั่นนะ โอ้ มันบ่ไหวอะนะ กะเดียวก็ปี กะเดียวก็เดือน มันโวยนะ ปีหนึ่งหนึ่งก็แสนสั้น สั้นจนชมเชยฤดูหนาวบ่ตันใด โอ้ ฤดูฮ้อนก็เข้ามาสะสางเหียแล้ว นี่ มันตันไหนเนี่ย มันมาแล้วเนาะ แล้วก็หนึ่งชีวิตก็แสนสั้นเลย สั้นจนว่าสนุกกับชีวิต ปิ๋นหนุ่มปิ๋นสาวยังบ่ตันใด ความชราภาพ ความเฒ่าความแก่ก็มาปรากฏเหียแล้ว เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเน่อ เฮาจะไปกินไปตานตี้ไหนก็ไป ยามเมื่อเฮาเตียวได้ไปปิ๋นเนี่ย ไปฮู้ไปหัน ไปฮู้ไปหันบ่าเน่อ ไปเปิดหูเปิดตาบ่า กะ ลุงหนานอ้าย ไปเน่อ ลุงหนานอ้ายแฝงโป๋ง เดี๋ยวนี้เปิ้นออกงานแล้วดอก ไปหั้นไปนี่มาพอ เนี่ย ความชราภาพก็เข้ามาเยือนเหียแล้ว หลวงตรงเอ้ย ความจริงบ่าเดี๋ยวนี้ วันเวลามันโวยนะ คนเฮาเมื่อก่อนนี่กับเดี๋ยว มันเหมือนกันดอก เฮาเมื่อก่อนเนาะ ผ่อแล้วครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นเสี้ยงบุญไปอายุ 60 ปีนะ เฮาผ่อฮูปผ่อภาพเปิ้นละสีเฒ่าอะเนาะ สีเฒ่าขนาดน่ะ แล้วคนเฮาเดี๋ยวนี้ 60 70 80 60 70 นี่ก็ยังดูดีอยู่นะเนาะ ชีวิตนั้นผ่านไปเร็ว แต่ว่าคนเฮาฮู้โตจ๊า แต๊กะเนาะ เฮาฮู้โตจ๊านะ โตจ๊านะ ความเฒ่าชราเนี่ย มันมาเยือนเฮาตึงวันตึงวัน บางผู้ก็บ่ตันได้เฒ่าสักกำเว้ยนะ ดังนั้นจงหัดทะนุถนอม หื้อเป๋นทะนุถนอม ความสัมพันธไมตรีดีๆ เน่อ ระหว่างป้อแม่ปี้น้อง ระหว่างมิตรแก้วสหายคำ เปิ้นเฮน เปิ้นเก่า เปิ้นร่วมงานนะ บริวารญาติมิตร หื้อคบกัน ตี้เฮาได้คบกันมา ได้ร่วมรบกันมานะ บนเส้นทางแห่งชีวิตด้วยกันนะ จะไปหมางใจกันนะ เปิ้นว่านะ หื้อฮักกัน แปงกัน คนเฮานี่ บางเตื้อบางทีนี่ก็ มันก็มีพ่องเนาะ เล่าหน้าจ๋าขวัญ ติฉินนินทากัน อันนั้นมันก็เป๋นธรรมดา แต่เฮาก็บ่ต้องไปใฝ่ใจอะนะ คนเฮานี่ ก็บ่ถึง 100 สักคนอะนะ เมื่อเฮาก็จากกันไป และเมื่อเฉียดไหล่ผ่านไปแล้ว อาจจะบ่มีวันที่จะปะกันอีก แน่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ หลังอายุ 20 ปีจะอยู่บ้านเกิด เปิ้นว่า หลังอายุ 20 ปีจะอยู่บ้านเกิด หรือไปต่างเมือง หรือว่า ก็เหมือนกันนะ ไปบ้านเกิดหรือว่าต่างเมืองก็เหมือนกัน โหหกกุ้นขวิด ตี้ไหนก็อยู่ได้เนี่ย หลังจากนั้นอายุเฮา 30 ปีแล้ว 30 ปีก็ จะกลางวันหรือกลางคืน สู้ได้ทั้งนั้น อดนอนกี่วันก็บ่เป็นหยัง หลังจากนั้นอายุเฮาได้ 40 ปี วิทยฐานะเนาะ สูงหรือว่าต่ำ บ่ใจ้เรื่องสำคัญแล้ว เรียนบ่สูง อาจหาเงินได้มากกว่า เนาะ อาจหาเงินได้มากกว่านะ แล้วพอหลังอายุ 50 ปีแล้ว 50 ปีจะสวยหรือว่าขี้เหร่ มาก่อน แต่ตอนนี้หน้าตาก็จะเริ่มเหี่ยวย่น ดูแก่พอๆ กัน เนาะ จะบำรุงบำเรอมันขนาดไหนก็ตามเถอะเนาะ ความแก่มันมาเยือน มันก็เอาจดหมายกล่อมมาหาเฮาติดๆ ก็หลังอายุ 60 ปีแล้วนะ อายุ 60 ปี ก็จะเกย มียศสูงหรือว่ามียศต่ำ ก็เท่าเทียมกัน เพราะเกษียณแล้ว ต้องลงจากตำแหน่ง นี่ ศรัทธา ลงจากตำแหน่งนะ ศรัทธาญาติโยม จะอยู่ตลอดโลก ตำแหน่งนั้นก็คือ หัวโขนน่ะ เปิ้นปิ๋นป้อหลวงน่ะ เปิ้นได้ 60 ปี๋ เปิ้นก็ได้ลาออกหมดวาระแอ่เนาะ ปิ๋นครูปิ๋นบาหยังก็ต๋ามเต๊อะ แต่ปิ๋นเจ้าอาวาสนี่ โผโธ่ จ๋นเถิงแก่ชีวิตปู้นเน่อ แต่ว่าปิ๋นเจ้าคณะต๋ำบล เจ้าคณะอำเภอก็ต๋ามนะ 80 ปี๋กั๋นนะ เปื้อจะปลดต๋ำแหน่ง ต่อไปหลังอายุ 70 ปี๋แล้ว เฮาได้จะหื้อ 70 ปี๋เนาะ สมมุติเฮา 70 ปี๋น่ะ จะอยู่บ้านหลังใหญ่ หรือจะอยู่บ้านหลังเล็ก ก็เท่ากั๋น เพราะเดินเหินบ่คล่องแคล่ว บ่คล่องตั๋ว มีตี้หื้อคลุกตั๋ว แน่ เพียงมุมนึ่งก็ปอแน่ เขาเกยนั่งจ๊อกก๊ออยู่หั้นน่ะ เมื่อว่าชีวิตของเฮาเนี่ย จะเดินเกือบจะเถิงป๋ายตางแล้ว ลองหันกลับไปผ่อดูอีก ดูผ่อต๋ามกำ หวินหลังผ่อนะ หวินหลังผ่อตางหลัง คุณจะฮู้สึกว่ามันปิ๋นอย่างใดพ่อง เช่นนั้น จริงๆ มันปิ๋นอย่างอั้นแต๊ๆ นะ อย่านึกว่าตั๋วเองแน่ อย่าไปอิจฉาใผ แล้วก็อย่าไปเสียใจ๋กับสิ่งใด เพราะว่า ชีวิตมันก็เท่านี้เอง จบ ศรัทธาญาติโยม คนดอยนกยูงเน่อ ในเมตตาธรรมหลวงป้อพระครูสันติเจติยากร เจ้าวัดเนาะ วัดเกตการามเน่อ เปิ้นฝากมานะ เอาเรื่องนี้ก็เปิ้นเอา ร เรือ เถิง ฮ นกฮูก ว่า ก ไก่ อะ เอา ต่อไปเอา อันนี้ธรรมคำนะ เรื่องศรัทธานะ มันได้เตรียมไว้แล้วเนาะ อันนี้ของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม คิดให้ลึก ตรึกให้เป็น ตรองให้เห็น นี่ ศรัทธา ชีวิตทุกชีวิตนี่ ศรัทธา มีความจ๋ำปิ๋น มีความปิ๋นไป แล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน อยู่ตลอดเวลาเนอะ สุขพ่อง ตุ๊กข์พ่อง สำเร็จพ่อง ล้มเหลวพ่อง ผิดหวังพ่อง สมหวังพ่องเนี่ยนะ คละเคล้ากันไป ว่าเปิ้นว่านะ จ๋ำปิ๋นจึงจะต้องอาศัยแลกเปลี่ยน เฮียนฮู้เข้าใจ๋ เข้าเถิง จึงจะสามารถอยู่ในโลก ในสังคมได้อย่างมีชีวิตชีวา เนี่ย เปิ้นว่าขอหื้อพิจารณาโดยโยนิโส มนสิการดังนี้เน่อ ดังนั้น เวลาเนื่องด้วยชีวิต ลดลงทุกวันทุกวันเน่อ จงอย่าอาลัยในอดีต นี่ ความสุขบ่ได้อยู่ตี้มีเท่าไหร่ แต่อยู่ที่พอเมื่อไหร่ เนี่ย กันเฮาว่า มีเท่าใด อย่างเพียงพอเด้นะ เฮาก็จะตุ๊กข์ไปอยู่ แต่ว่า โอ้ พอแล้วเอ้ยนะ มีความสุขอ่ะเอ้ยนะ ไผ แปลว่าใคร ใครเลวใครชั่ว ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล ส่วนของเขา ส่วนตัวของเขานะ ข้อ สำคัญนี่ ศรัทธาญาติโยม เฮาอย่าไปเลวทรามตามเขาเลย เพราะว่าไผโชว์โอ้อวด ก็เป็นเรื่องของเขา ประการสำคัญ อย่าไปเผลออิจฉาริษยาเขา นะ อะหยังที่ บ่อยู่ในวิสัยที่จะบังคับควบคุมได้ จ๋ำต้องฮู้จักปล่อยวางเน่อหลวงเน่อ ปล่อยวางเฮ มันจะอยู่ในบังคับเฮา ปล่อยวางเฮ ก็เน่อ ตัวเฮายังอยู่ในบังคับอ่ะ เฮาเป็นเจ้าของมันแต๊ๆ นะ เฮาว่า เอามาเอี่ยเน่อ ไปแก่เน่อ มันก็ยังแก่มาดีๆ นี่ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง คบหา อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามพฤตินิสัย นี่ อย่าไปยึดติด หรือว่าคิดว่าทุกคนจะต้องเป็นเช่นนี้ เช่นที่เฮาเข้าใจ น้ำใจอย่างอั้น อย่าไปคาด หรือว่าคาดหวังว่า หากหลงคาดคิด ก็จงพร้อมที่จะประสบกับความผิดหวัง นี่ อันหนึ่ง อยู่หื้อเขาว่าดี หนีหื้อเขาเสียดาย นี่ ไปหื้อเขาคิดถึง จึงจะจื่อว่า เป็นคนที่มีคุณค่า สังคมใดคนเก่งบ่มี คนดีบ่เหลือ ยุ่งยากเด้อ ยุ่งยาก แล้วก็สังคมใดที่คนเก่งหนี คนดีอยู่บ่ได้นะ คนดีก็อยู่บ่ได้ วุ่นวายแน่นอน จบ ขอบคุณท่านพระครู อภิวัฒนวิกรมเนาะ เปิ้นส่งมานะ ศรัทธา เอามาขยายความเนาะ ก่อนอื่นตุ๊ลุงก็จะขอประกาศอันรายจื้อก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ วันนั้นก็ตุ๊ลุงก็ไปเมืองฝาง จะเมืองฝางแหละเนาะ บ้านห้างต่ำ ห้างต่ำนี่ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ก็ใกล้ๆ กับป่นน่ะ ต้าตอนป่นนะ ก็ไปเสียศพหน้าเนาะ โอ้ ตุ๊ลุงก็คล้ายๆ กับไปเปิดโตเนอะ คนก่อนนี่อยู่รุ่นเดียวกันเนี่ยก็ลืมกันไปก็มี เปิ้นมาตักตายก็คล้ายๆ ไปเปิดโตเหมือนกันนะ ไปปะที่เจ้าหมู่เจ้าฝูงเจ้าจุมก่อนนี่ เปิ้นไปอยู่เมืองฝางตั้งมาปี 11 12 อะกันเนาะ ก็ไปปะกัน งานเขาดำหน้าเนี่ยนะ ก็ไปปะแม่อุ๊ยดา อุ๊ยดา เขื่อนแก้ว ฟัง อุ๊ยดา เขื่อนแก้ว นี่เปิ้นก็ เดิมเปิ้นอยู่บ้านก้างหงส์อะ ตำบลหยังก็ ตำบลบ้านเป้าอะดู อยู่บ้านก้างหงส์ว่ะ แม่อุ๊ยดา เขื่อนแก้ว นี่นะ อายุ 97 ปีว่ะ เปิ้นว่าอั้นนะ อยู่บ้านห้างต่ำ เปิ้นก็อันฟังรายการตุ๊ลุงตลอดนี่นะ ใคร่หันโตแต๊เนอะ ไปวันนั้นหันจับพอดีหอ ก็เปิ้นฮอมบุญมาเนาะ หนึ่งซองเนอะ บ้านห้างต่ำ อุ๊ยดาฟังอยู่หั่นนะกะ อุ๊ยดาก็หูบ่ใคร่ดีนะ ขนาดเอาอันวิทยุแนบหูนะ เปิ้นอยู่นำเฮือนนี่เปิ้นได้ยินอยู่อะ แล้วก็แม่อุ๊ยแก้วนั่นเนอะ อุ๊ยแก้ว ก้อนแป้น อันนี้บ้านห้างต่ำ ทำบุญก่าน้ำก่าไฟ ตุ๊ลุงว่า โอ้ย อุ๊ยแก้วนี่ก็ตุ๊ลุงก็บ่ได้ไปแอ่วหาเฮือนเปิ้นเนาะ ลูกเปิ้นเอามาหื้อซองนี่นะ อุ๊ยแก้วก็ว่าฟังตุ๊ลุงตลอดนี่นะ ขอบคุณนะ อุ๊ยแก้ว ก้อนแป้น ก็เดี๋ยวก็เอาปอนด้วยกันนะ โอ้ อันนี้ก็ป้อมอน แม่อำพร วงศ์สายะ เนอะ พร้อมครอบครัวเนอะ ร่วมทำบุญมาหนึ่งซอง อันนี้ก็ผู้จ้วยนะ ลูกเปิ้นเป็นผู้จ้วย เปิ้นก็มาตางตุ๊ลุงไปเฮือนพวกเลยนะ ไปมัดมือหื้อเปิ้น เอาอันครูบาศรีวิชัยหื้อเปิ้นในอันหนึ่งเอกอะ ก็ต้องขอขอบคุณเนอะ อันป้อมอนนี่เปิ้นก็ อยู่หั่นกะ อยู่บ้านห้างต่ำนั่นนะ ศรัทธาญาติโยม อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็มีน้าบัวคำ วงศ์สายะ นี่ อันนี้ก็ร่วมทำบุญมาแถมหนึ่งซองเด้อ นะครับ แล้วก็มีแม่ อำพันธ์ เตโช บ้านแม่อาย อี้นะ แม่อาย บำรุงก่าน้ำก่าไฟ ตุ๊ลุงยอง อี้นะ หนึ่งซอง แล้วอันนี้เปิ้นฮอมผ้าป่าเน้นหลักว่ะ จะได้ไปส่งให้ก้าเนี่ย หนึ่งซองเนอะ นะ แม่อำพันธ์ เตโช นี่นะ แม่อายนี่เปิ้นก็เอาฝาก ฮอมเน้นหลักมานำหนึ่งซอง โอ้ วันนั้นก็ไปปะกันหลายกันเนาะ แม่พัด แม่บัวพัด สุภาไหว เนี่ย ไปปะกะหั่นว่า สันต้นหมื้อเนาะ บ่ว่าจะเป็นแม่พัด แม่บัวพัด อันนี้แม่พันกับแม่พัน สุภาไหว 60 ผู้ใหญ่เนอะ อันนี้นะ 80 ปีแล้วเหมือนกันนะ แม่บัวพัดนี่ก็ซ้ำ 87 88 แล้วก็แข็งแรงเนอะ แม่บัวพัดนี่นะ เปิ้นก็มาปะกะหั่นหมดอ่ะ มาจุ่มกะหั่น แล้วนี่ อันนี้นางประนอม นางสาวสิริกร ณ ลำพูน ตาน ขันเข้าหานายมีชัย ณ ลำพูน เนาะ เอาละ มีแต่เยอะ ต่อไปก็เอาปอนนี่ก่อนนะ เอาปอนกันตึงโลงตึงลายนะโลงนะ เอาปอนนี่ก่อน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ขอขอบคุณเนอะ วันพูกนี้ตุ๊ลุงก็จะเอาธรรมบรรยายเนาะ มาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็บ่คุ้นเคย บ่คุ้นเคยกับคอมใหม่เปิ้นเนอะ อันนี้เปิ้นยืมมา อาจจะเป็นเสียงจะไดก็ยังบ่ฮู้นะ อาจารย์เปิ้นก็โล่งเข้ามาอยู่เหมือนกันนะ เสียงมันดังจี่ๆ หน่อยนะ ไอ้นะ จะได้ให้น้องเจเจเปลี่ยนสายนะ สายมันเก่า แล้วก็ช่างเปิ้นก็บอกว่า คอมตุ๊ลุงเนี่ยมันบ่ดีแล้วนะ มันตกรุ่นแล้วนะ อะไหล่มันก็บ่มี ต้องไปสั่งกรุงเทพฯ เปิ้นก็นะ โอ้ ตุ๊ลุงก็ว่า จะได้เปลี่ยนโฮงยา บ่ใจ้สุมาเด้อ อันมาเปลี่ยน ก็อัน คุณเอาเป็นพยานแล้วเนาะ อย่าหื้อคอมเย็นแน่นอนเนี่ย หื้อก็กินยาพาราเนี่ยนะ ย้ายไปอยู่โฮงยาใหม่ ขึ้นดีไหม อันนี้ก็บ่ใจ้ว่าประมาทเปิ้นนะ เปิ้นก็เป็นช่างประจำเฮาเนี่ย เป็นช่างประจำเฮาเนี่ย ก็เปิ้นอันนี้แปลงอะ ของมันอันเปิ้นบ่ได้ขายโลเนาะ มันก็ลุไปเป็นธรรมดา แข้งขาเฮายังลุอะ อะไหล่มันก็บ่มีขายอะ อ๋อ คุณนะ คนนี้นะ ขอประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยนะโลงเนอะ วันนี้แล้วเนอะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม เปิ้นจะมีการตอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนในการซื้อโต๊ะ แล้วก็ พัฒนาบริเวณเสนาสนะในวัดสันเหมิงเนอะ ศรัทธา วัดสันเหมิง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่องเนอะ ในเมตตาธรรมท่านเจ้าอาวาสตวย แล้วก็สามเณรเอาลักษณ์ ปัญโยนันท์เนอะ ซึ่งเปิ้นก็อัน แต่ว่าไปก็ เป็นตัวตั้งตัวตีในการ แต่ว่าเฮาตาน สาบตานวันนี้นะ ผ้าป่าสามัคคีวันนี้นะ ก็กองละ 10 บาทเนอะ ศรัทธาเนอะ กองละ 10 บาท ก็ใผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ดี หรือว่าจะฮอมตานไปตังไลน์ตังสังก็ ติดต่อกับพระอาจารย์เณรลักษณ์ ปัญโยนันท์ ซึ่งเปิ้นก็จัดตานกันวันเนี้ยนะ ศรัทธา แล้วก็ปีหน้านี่เปิ้นก็จะปอยโหลงอะ 31 มีนา แล้วก็ 1 เมษาเนอะ นะ วันที่เปิ้นจะตาน ฉลองงานบุญใหญ่ นะ ที่วัดสันเหมิง อาจารย์สามเณรเอาลักษณ์นี่ก็ โอ้ เปิ้นก็แตนตุ๊ลุงก้า แตนอาจารย์มหาสมชาติก้าเนี่ย เปิ้นแตนพระเมื่อคืนวันหนึ่ง 4 ชั่วโมงก็มีนะ แต่เมื่อแลงไปตวย มาราธอนกะ ตุ๊ลุงเนี่ยอย่างก่อนยามเก่าเนี่ยมันก็ได้อะเนาะ มันคนเฒ่าแล้วนี่แต้ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณทางพระอาจารย์เณรลักษณ์ ก็ไปกินไปตานกันเด้อ ศรัทธาเด้อ วัดสันเหมิงวันนี้นะ วันค่ำเอา แถมงานหนึ่งก็วันที่ 21 กรกฎาคมเนอะ เปิ้นก็จะมีงานประเพณีตาน อันนี้ก็สรงน้ำเนอ สรงน้ำหยังก็สรงน้ำ พระเจ้าศรีสองเมืองเนอะ สรงน้ำพระเจ้าศรีสองเมือง พระพุทธรูปเจ้าศรีสองเมืองตวย แล้วก็สรงน้ำพระธาตุที่ม่อนศรีสองเมือง ม่อนพระศรีสองเมืองตวยเนาะ ดอยนางแก้ว ในวันที่ 21 เนอะ ก็วันติ๊ดเนี่ยกันเนาะ วันนี้วันศุกร์ ปูกวันเสาร์ วันฮือวันติ๊ดเนาะ วันที่ 21 ก็ตังเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเวียงป่าเป้า แล้วก็อำเภอดอยสะเก็ดเนอะ ศรัทธาเนอะ ใผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปร่วมบุญ มันเป็นประเพณีเปิ้นมาแต่เก่าเดิมแล้วนะ แล้วเปิ้นก็เอาวันเนี้ย เอาซ้ำสุบจับเป็นวันติ๊ดพอดีหอ อยู่ละแวกใกล้เคียงก็ปากันไปเนอะ นะ ตึงตังเวียงป่าเป้าก็มีในเมตตาธรรม หลวงพ่อพระครูนิวิฐศีลสังวร หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเนาะ คือแล้วเปิ้นเตศน์ธรรมโม่นนะ แมวหยังก็ แมว ลืม ตุ๊ลุงก็ฟังนะ มันหลับไป เอา เปิ้นก็เตศน์ธรรมโม่นแต้เนอะ แล้วก็สายตังเปิ้นก็ตุ๊ลุงดอยเขาตวยเนาะ ตุ๊ลุงดอย ครูบาดอยเขา หลายอยู่ ครูบาศรีหมื่นเขา สายตังเฮาก็ครูบาแดงเฮาเนาะ แล้วก็หลายๆ ท่านก็ไปกินไปตานกันเด้อ ในวันที่ 21 ปูกวันฮือนี่นะ แหมงานหนึ่งก็ปุ้นกะ 23 24 25 บ่ละ สิงหา เปิ้นเอาไปตานตีนตวยกันกะ ตานตีนตวยกัน ที่ปุ้นจังหวัดนครพนมปุ้นเนอะ เปิ้นก็จะมีการตานตีน 21 เหมือนกันเนอะ ก็เปิ้นจะตอดผ้าป่าปูกระเบื้องวัดบรรพตสถิตเนอะ ก็ตารางเมตรหรือว่ากล่อง 193 เนี่ย 193 บาท ของอาจารย์มหาสมชาติ ชาตปัญโญเนอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ กินๆ ตานๆ ไปนะ ให้กินให้ตานกันไป ตุ๊ลุงก็จะตั๊กตังไลน์พ่องกันเนอะ ชมรมสกาย 66 แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะเนาะ รู้ตื่นนะเมื่อ 3 โมง 22 อ่ะดู อ้ายบรรจง กันทวงศ์เนอะ อันนี้ก็ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ สวดมนต์โตยนะ น้ำดิบเหนือเนอะนะ โยมเกษณี อันนี้ก็ฟังอยู่ แม่แรมเนาะ แม่แรม ฟังอยู่เนอะ ฟังอยู่ จากปุ้นแม่ทะลบปุ้นนะ แม่แดงอำพร จากเต็นท์ดอกไม้จอมตองเนอะ โอ้ อันนี้จ่างซอเนอะ แม่สายพิน กัลยา เนาะ เดี๋ยวก็มาซอตุงสารปุ้นเนาะ แม่หลวงสุมา ลังกาพินธุ์เนอะ อันนี้เปิ้นอยู่ป่าห้า ตำบลเหมืองจี้ปุ้นนะ ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้านะ แม่พลอย อันนี้มันแฮดกันมาเนี่ย แม่พลอย อันนี้เปิ้นก็อยู่บ้านเดียวกับแม่หลวงสุมาเนี่ย ฟังอยู่เนอะเจ้า แม่พิสมัย อันนี้ก็อยู่ปุ้นน่ะ นางแลปุ้นนะ นางแลก็ลำปางอะเนาะ แม่สลินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นกรุงเทพฯ ฟังตังเฟซตังไลน์ แล้วก็อันนี้ดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทรายเนอะ ฟังอยู่ ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ลุง ยายปั๋นนะเนี่ย โอ้ ตาเหียงปุ้นอะ แม่ห้วยงูใน ฝางปุ้นอะ แล้วก็แม่ครูยา กศน. ตวยเนอะ ฟังอยู่เนอะนะ นิกร ชายน้อย อันนี้ก็ฟังจากปุ้น บ้านนั้น อันนี้ก็บ้านหนองล่องเนาะ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สาครับเด้อ ยงยุทธ มณีวัน ฟังจากบ่อแฮ้วลำปาง โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย ฟังจากบ้านแม่โยกเนอะ 104 ฟังชัดเจนดี โอ้ พ่อเลี้ยงณรงค์ กิตติวงศ์เนอะ จากสันต้นหมื้อ ไหว้สาครับตุ๊ลุง ฟังอยู่ วันนั้นไปไม่ได้ปะกิจกรรม วันนั้นก็ไปแวะบ้านนาถมเนอะ วันนั้นนะ ไปแวะบ้านนาถม นายเขียวเปิ้นก็ฟังตุ๊อยู่ ตุ๊ลุกเจ้าแล้วไปนี่นะ ปวดโต้ปวดเล่งหมูหลายเนอะ นาถมก็สิยนจองนะ วันนั้นก็ปะหน้าเมืองน้อยเด้อเนอะ แต่โหด เอาไปเฮิน เอาไปแอ่วบ้าน เอาไป นะ เอาไปสูง เนี่ย โอ้ มันแลงแล้วมาไปเด้อ หน้าเอ้ย หน้าเมืองน้อยนะ ยะถาทุ่ง อาลีฟังจากตุ้นเปาเนอะ ตุ้นเปาก็ปุ้นน่ะ สันกำแพงกันเนาะ ฟังตลอดเจ้า แล้วก็อันนี้ไผนี่ เอา บารมี วังใจชิด เด้อ โอ้ ปอหลวงมงคล ปอหลวงมงคล มูลชีพ เนอะ เปิ้นอยู่หนองเงิกนะ ฟังอยู่เนอะ เอา ท่านพระครูอภิวัตร โอ้ เสียงเบาไปนะครับ ว่า โอ้ เสียงเปิ้นเบาไปเจ้า เปิ้นโรคมะเร็งละ โรคมะเร็ง ตุ๊ลุงก็เร่งวอลลุ่มจุนตึกนะเนี่ย เร่งสไลด์เนี่ย ในมิกซ์นี่นะ บึดก่อนหื้อเจเจ น้องเจเจ บึดมาผ่อกำเด้อ ฟังละปิ้นจะใด พอหมอนีเนี่ย แม่นีจากต้าตุ้มเนอะ ฟังอยู่ ปอบุญธรรมเนอะ ชัยกาดเนอะ ปอบุญธรรมฟังอยู่เนอะ นะ ปอบุญธรรมจากหมูเปิ้ง อ่ะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม โอ้ พอเวลา อ่ะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ แบ่งปันให้ศรัทธาได้โทรกันมาเนอะ 089 955 6506 อ่ะ ลองโทรกันมาผ่อเนาะ มีก่อ ศรัทธาญาติโยม วันนี้วันศุกร์ ตามปกติก็จะปิ้นตุ๊ลุงแดงเนาะ หรือว่าพระครูชลทานพิทักษ์นะ ก็ลองฟังกันผ่อ กำเดียวต่อจากตุ๊ลุงนี่นะ อ้าว สายแรกมา เจริญปอน ติดแล้ว เจ้า ไหว้สาเจ้า อดเหล้าเข้าพรรษาข้างน้ำสองเนี่ย ข้างน้ำสองตอนนี่แหละเจ้า วันนี้เอากลอนใหม่นะเจ้า คนจะหนีมรณาหาหนีได้ ถึงคราวตายอยู่ไหนก็ตายแน่ เป็นหนุ่มสาวเด็กน้อยหรือว่าแก่ ตายแน่ แน่หนีบ่ได้ตายกู้คน เมืองนอกเมืองนาปามาตาย จึงหกรายมาตายเมืองไทยเจ้า นี่แหละนะเปิ้นว่าเป็นกรรมเก่า บ่ตันเฒ่าก็มาตายวายชีวา อันความตายบ่ฮู้จะตายไหน ตายเมืองไทยเมืองนอกหรือกาซา แล้วแต่เวรและกรรมที่ทำมา ตายสลาสาวอยู่บ่ฮู้เลย วันพูกนี้เข้าพรรษาศรัทธาเจ้า เจิญหนุ่มเฒ่าเข้าวัดกันหลายๆ ไปละวัดละวา กันเนิ่นนาย ก่อนจะตายสร้างบุญหนุนไว้เจ้า เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า ตะกี้ตุ๊ลุงว่าธรรมก้อมนะเจ้า กำยองกำว่าก้อม ภาษาไทยแปลว่าสั้นนะเจ้า ไหว้สาเจ้า วันนั้นต้องขอขอบคุณอ้ายทองด้วยเนอะ อ้ายทอง วงศายะ ไปนอนบ้านเปิ้นคืน เปิ้นต้อนรับดีกับอ้ายหล้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่วันมาประกอบเนอะ อ๋อ ฟัง แม่วันนะ ชัดเจนเลยเนาะ แม่วันเนาะ ตุ๊ลุงอ่ะ ฟังไปติ๊กๆ เนอะ ยินดีแม่วันเนอ ได้ไก่แม่วันค่ะ ไป เจ้า เป็นหยัง เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ จากลำปาง แม่น้อยมาไหลน้ำน้อย เจ้า อยู่ดีมีสุขเนอะแม่น้อยเนอะ เจ้า สา ธุ ไหว้สาตุ๊ลุงนะ ตลอดเลยเจ้า เจริญปอน เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุเกี้ยว ศิลปอน สิเตี้ย บ้านหนองกับปุ่นเน้อ ฟังก็เมื่อตี 3 มาแล้วเน้อเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า กราบไหว้สาเน้อตุ๊ลุงเน้อ ชัดเจน คลื่น 98.75 ว่าโดยสองสามนะเจ้าตุ๊ลุง โอ้โห ยินดีแม่สุแก้วเน้อ เจ้า โอ้ สายตานี่นะตุ๊ลุงเจ้า ทุกหลังคาเรือนเลยเน้อเจ้าเน้อ สาธุเน้อ กราบไหว้สา สาธุ สาธุเจ้าตุ๊ลุง เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่ เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง ที่ตามนะครับ พ่อหนานประเสริฐเนาะ นาน้อยนาแดง ครับ ยังชัดเจนนะครับ เนอะ ฟังที่คำวิดีโอนะครับตุ๊ลุง ชัดเจนเลยเนาะ มั่นใจดีครับ อันเป็นวัดครับ ต้องทำมั่นใจต้องใส่ข้างหน้า เนาะ เปิ้นว่าเนาะ เฮาฟังแล้วก็ดึงอยู่ที่คิดในใจเฮาแล้วมันก็ที่เจริญดีครับ เนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว ผู้ก็ฟังแถมเนาะ วันนั้นเนาะ ครับ ฟังไปเรื่อยๆ ครับ บ่มีการแก้ครับ นำทาง พระเจ้านะ ตรงให้ สาธุ สาธุ เป็นต่ออายุนะครับ 0899556506 เจริญปอน กราบนมัสการ ไหว้สาเจ้า สายบุญมาแล้ว แล้วก่อนนะก็ฟังธรรมอานิสงส์เข้าพรรษานี่ แต่ละฉบับแต่ละผูกก็เหมือนกันนะลุงเนาะ ที่ผมเทศน์นี่มันเป็นที่เจ้าเมืองปาราณสีอะ มันอัน นี้ สาวัตถี มันคนละฉบับ แต่มันก็เหมือนกันนะ พร้อมกับเสนาบางเจ้าบ้านเนาะ ตึงหมดตึงมวล สร้างวิหารที่ใกล้เขาคิชฌกูฏ ที่พระพุทธเจ้ากำลังประทับอยู่นะเนาะ นิมนต์พระพุทธเจ้า พระสงฆ์องค์เจ้าประมาณ 500 ตน มาจำพรรษาอยู่ใน สวนอุทยานที่อันเสนาอามาตย์สร้างให้กับพญาพิมพิสารเนี่ยเนาะ เจ้าเมืองสาวัตถีนี่นะ โอ้ กว่าเฮือไปตั้งใดละ ตั้งได้ 3 เดือน 3 พรรษา ของผมมีฉบับผูกนี่เนี่ยลุงเนอะ ฉบับผูกนี่จะเทศน์ แล้วก็ในธรรมนี่ยังว่า โอ้ จำศีลกินทานภาวนาไป ไจ้ๆ เนาะ ครับ รู้จักคุณพ่อคุณแม่เนี่ย อานิสงส์เข้าพรรษาที่ผมจะเทศน์วันพุธนี่จะกล่าวถึงอันเนี้ย ทีนี้ตุ๊ลุงเขามีธรรมเรื่องหยังเทศน์ห้อง มีงด งด มันมีคนฟัง อ๋อ ที่กำเจ้านะ งด ที่กำเจ้า อ๋อ ครับ โอเค ตามนี้เนาะ ครับ วันพุธเลยไปลงโบสถ์ปลงอาบัติกัน ยกใหญ่อะเนาะ ครับ ไหว้สาครับ ธรรมแต่ละผูกแต่เรื่อง 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย มันแปลได้หมดนะตุ๊ลุงเนาะ ถูกต้อง ถูกต้องครับ มันถึงว่าซ้ำกันทัก แต่ว่า โอเค ไหว้สากราบนมัสการท่านเจ้า ด้วยความเคารพ อยู่ดีมีสุข กู้คนเนอะ สาธุ โอ้ อีดูเปิ้นเนี่ย ป้อบุญตัน ป้อบุญตัน เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง ป้อบุญตันเนาะ ฟังแต่เจ้าลุงเอ้ย ชัดเจนเลยเนาะป้อ ครับ ผู้ก็ฟังแท้ ก็จึงมาหลับมานอนตื่นเช้า ฟังตะลุง กำลังใจให้ตะลุงเด้อ ยินดีป้อเอ้ย สาธุ สาธุ เอาให้เกินเน้อ ศรัทธาเน้อ เวลาตะลุงมันจบพอดี จะไปเบียดเบียนอัน รายการอื่นเปิ้นเนาะ ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายเน้อ พวกเจ้าฟังกันได้ใหม่ เอา นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง